Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, jơ 'nâu bơ̆n pơih hơdai hăm inh nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Têsalônik mă 1, chăl 5, pinh đŏk bơ̆n đơ̆ng trong 1 truh tơ trong 11. Têsalônik mă 1, chăl 5, trong 1 truh tơ 11, đe chih thoi âu. Ơ 'nhŏng oh, nhôn ưh kơ kăl chih roi gah tơdrong Kră Yang Yêsu wă jur layơ. Mă iĕm kư̆m băt nhen mơ̆n tơdrong ưh kơ đei bu băt Kră Yang Yêsu wă jur layơ. Kư̆m thoi bơ̆n ưh kơ băt kơ bơngai wă tơtông klĕ sư wă truh măng ayơ. Năr ei kơnh lu bơngai ưh kơ lui sư khan: Ô, hiôk dêh tơpă ih. Ưh kơ đei tơdrong kiơ truh tơ lu bơ̆n. Mă lei năr noh hloi bơih, lu sư gô đei tơdrong răm hloi. Kư̆m thoi bơngai drŏ-kăn sư wă jê̆ tơpŭ, sư ưh kơ băt layơ sư wă jĭ anăp sư. Lu bơngai noh ưh kơ gơh jăk ôn akâu sư tơyơ ôh. Mă lei iĕm lui bơih kơ Kră Yang, iĕm huay kơ hli lăm năr noh kơnh ôh. Yua kơ iĕm huay pă oei lăm măng mu bơih, bơ̆n oei lăm hơdah măt năr. Yua kơ bơ̆n huay pă oei lăm măng mu bơih, na bơ̆n 'nĕ kơ tep hiơt thoi lu bơngai ưh kơ lui. Bơ̆n lui bơih, bơ̆n thoi lĕ iung đơ̆ng tep, na bơ̆n athei kơchăng ling lang. Bơ̆n athei pơm thoi bơngai hơdrăl ưh kơ et sik, noh wă khan bơ̆n athei lui kơjăp tơpă. Tih gia thoi lĕ bơngai bơ̆n tep kơ suai sik kơmăng, ưh kơ băt tơchĕng tơdrong kiơ, dah bơ̆n kiơ̆ thoi noh răm tơpă. Na dang ei bơ̆n oei lăm hơdah măt năr bơih, bơ̆n athei kơchăng thoi bơngai adrăl. Lu linh tơblah sư hrŭk ao mam wă kơ hơđơ̆ng kơ akâu sư kơdih. Bơ̆n kư̆m thoi lu đe noh mơ̆n, athei lui mă kơjăp, băt 'mêm kơ Ƀok Kei-Dei păng bôl boăl bơ̆n. Thoi noh na bơ̆n hơđơ̆ng akâu bơ̆n kơdih, kư̆m thoi lu linh yơ̆l môk kơ lăm, wă kơ pĕng lăm kơ̆l sư na sư huay kơ hli. Âu wă khan Ƀok Kei-Dei pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch, na wă atŏk bơ̆n oei păng Sư. Thoi âu bơih bơ̆n huay kơ hli dang ei. Thoi âu bơih tơdrong hơđơ̆ng bơ̆n. Ƀok Kei-Dei rơih iŏk bơ̆n ưh kơ sĭ Sư wă phak ôh. Sư rơih iŏk bơ̆n wă pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Klih thoi noh na Sư ăn Kon Sư Yêsu Krist lôch tang bơ̆n bơih. Kră Yang Yêsu Krist lôch tang bơ̆n, wă kơ bơ̆n oei hăm Sư ling lang. Năr Sư jur kơnh, lu bơ̆n bơngai lui, mă bơngai oei arih, mă bơngai lôch bơih, lu bơ̆n gô oei hơdai păng Sư đĭ đăng. Thoi noh tơdrong âu gô sĭt tơpă, na iĕm kư̆ adrin bơtho pơlung dih băl, kư̆m thoi iĕm adrin bơtho dih băl dang ei, wă kơ iĕm lui rai pran kơjăp. Kuh kơ đĭ đăng bơ̆n oei dơ̆ng na bơ̆n pơma hơdai nơ̆r răk lăm hla ar Kôrintô mă 1, chăl 1, trong 7, pơma minh wơ̆t. Bĕ bơ̆n hơdai. Yua kơ thoi noh na Ƀok Kei-Dei ăn kơ iĕm tôm tơdrong mah ngăl, wă jang tơdrong Sư, kơplah iĕm oei chang gô Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist. Bơ̆n ngăp đon hơdai inh krao khan. Kon kŭp kơ̆l mơnê kơ Ih Kră Yang Ƀok Kei-Dei, mơnê kơ Ih yua kơ Ih Ƀă lu nhôn, Ih 'mêm kơ kon bơngai nhôn, Ih mơnat, Ih ăn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist jur jing bơngai lôch tang, huai iŏk đĭ đăng lu nhôn đơ̆ng lăm tơdrong yoch. Mơnê kơ Ih yua kơ thoi noh nhôn gơh jing kon Ih, nhôn gơh kŭm kuh ư-ang kơ Ih lăm pơgê 'nâu. Mơnê kơ Ih, jơ 'nâu nhôn đei hŏk pơhrăm nơ̆r Ih. Apinh Yang Bơhngol Ih oei hơdai đĭ đăng lu nhôn lăm jơ 'nâu, đơ̆ng kơdih kâu kon bơngai pơma wă kơ hlôh băt nơ̆r Ih, pơma trŏ blep thoi nơ̆r Ih đei bơtho tơƀôh kơ inh, kư̆m đĭ đăng lu nhôn, mih ma 'nhŏng oh bơngai lui tơ hla kư̆m đei tơdrong hlôh băt đơ̆ng Yang Bơhngol Ih tơgŭm, wă kơ mơ̆ng nơ̆r Ih kư̆m đei hlôh ƀôh chăl arih kơdih lăm nơ̆r Ih. Apinh Yang Bơhngol Ih tơgŭm mơnat păng oei hơdai chông nhăk đĭ đăng nhôn lăm jơ 'nâu. Pơjao kơ Ih, nhôn krao khan yua hơnăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Apinh đĭ đăng bơ̆n oei. Hơdrol hloh kuh bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei tơ'ngla wei tơdrong arih đĭ đăng lu bơ̆n, bơnê kơ Kră Yang Sư chông nhăk wei rong bơ̆n lăm khei 5 đei hlôi bơih, bơ̆n oei gơh liĕm akâu, oei gơh arih kơpal teh 'nâu, oei gơh bơ̆ jang, kŭm kuh ư-ang kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Noh đơ̆ng tơdrong mơnat đơ̆ng Kră Yang ăn đĕch, bơ̆n bơnê kơ Sư. Kư̆m đei yom kơkuh mơnê kơ ƀok tho tơm wei lăng hnam kŭm plei Bơdôr bơ̆n. Kuh kơ thây bơtho Kră Yang hăm đĭ đăng mih ma ƀok yă 'nhŏng oh bơngai lui lăm pêng tŏ pơlei kŭm wơ̆t mă ƀan 'nâu. Mơnê kơ Kră Yang yua kơ Sư wei rong rim 'nu lu bơ̆n, oei băt 'mêm Kră Yang Ƀok Kei-Dei, 'măn jơ kŭm kuh ư-ang kơ Kră Yang lăm năr mă bơ̆n 'măn lê̆ lăm minh giĕng minh wơ̆t 'nâu. Pinh Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk, oei hơdai păng chông nhăk lăm tơdrong arih đĭ đăng lu bơ̆n. Lăm pơgê 'nâu, năr dơ̆ng 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm hla ar Têsalônik mă 1, chăl 5, trong 1 truh trong 11, kơ̆l ƀai khan Kơplah oei chang gô Kră Yang jur. Kơplah oei chang gô Kră Yang jur. Tơpă mơ̆n bơ̆n băt bơih, hơdrol kơ Kră Yang Yêsu tŏk tơ plĕnh, Kră Yang khan liơ lăm Yôhan chăl 17 trong 4? Sư khan Inh pơm keh bơih dôm tơdrong jang mă Ih pơkă ăn kơ Inh. Nah, rei 'nâu bơ̆n băt Kră Yang Sư oei tơyơ? Sư oei gah 'ma Ƀă Sư, Sư oei krao khan kơ lu bơ̆n. Sư oei hơmet hơnih kơ đĭ đăng lu bơ̆n bơngai lui kơ Sư. Tơdrong noh tơƀôh tơdrong Kră Yang Sư pơm jang keh đang tơdrong jang tơ teh na Sư tŏk tơ plĕnh, hơmet hơnih kơ bơ̆n, păng Sư gô wơ̆t lăi iŏk lu bơ̆n. Bơ̆n kư̆m băt dôm nơ̆r đei khan lê̆ hơdrol kơ Kră Yang Yêsu đei ứng nghiệm ngăl bơih. Nơ̆r Yuăn khan những lời tiên tri về Chúa Giê-su đã ứng nghiệm. Lơ nơ̆r khan lê̆ hơdrol bơ̆n ƀôh truh ngăl bơih. Đơ̆ng tơdrong Kră Yang Yêsu jur jing bơngai, đơ̆ng tơdrong Kră Yang bơ̆ jang tơ teh 'nâu, truh tơdrong Sư lôch tơ 'long pơglang, iung arih đơ̆ng lôch păng tŏk tơ plĕnh ti, bơ̆n ƀôh dôm tơdrong noh sư ứng nghiệm ngăl bơih. Mă lei, pă minh tơdrong bơ̆n oei chang hơmĕng chang gô, noh bơ̆n chang hơmĕng Kră Yang Sư khan Sư tŏk, mă Sư huay kơ tŏk hloi, mă Sư wă gô jur iŏk đĭ đăng lu bơ̆n. Noh tơdrong bơ̆n oei chang gô chang hơmĕng. Lei na câu hỏi ăn kơ inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n tơchĕng hơdai na. Kơplah bơ̆n oei chang gô Kră Yang jur, sơng iŏk bơ̆n wơ̆t 'ban, bơ̆n kăl kơ pơm thoi yơ? Bơ̆n kăl kơ pơm thoi yơ kơplah bơ̆n oei chang gô Kră Yang jur? Tơpă lăm chăl arih bơ̆n, bơ̆n 'bôh lơ tơdrong pơmat tat dêh. Dôm tơdrong mă Kră Yang Yêsu khan lăm hla ar Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng bơ̆n 'bôh sư truh ngăl bơih. Đơ̆ng tơdrong tơblah Nga, Ukraina, Mi, Iran, teh đak 'nâu teh đak to tơblah băl, đơ̆ng bơ̆n 'bôh Kră Yang khan truh tơ ei bơ̆n 'bôh đei truh lơ bơih. Đơ̆ng tơdrong jĭ jăn pơmat tat kư̆m đei lơ bơih. Virus Covid 2019 đei hlôi bơih, mă lei dang ei kiơ̆ kơ WHO sư cảnh báo virus Ebola sư wă quay lại dơ̆ng. Thei pơ'lơ̆ng hơmơt kơ quay lại nhiễm rŏk ki sơ̆ dơ̆ng. Truh tơdrong pơhlŭ, tơdrong pơtuah bơ̆n 'bôh wă kơ bơngai lui weh ateh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Kră Yang khan char noh kơnh đei bơngai khan inh Krist âu, inh pơtruh nơ̆r 'Bok Kei-Dei, pơtho pơtuah bơngai lui. Bơ̆n 'bôh tơ ei đei lơ bơih. Dah bơ̆n đei jơnăr bơ̆n đŏk lăm hla ar Mathiơ chăl 24, bơ̆n 'bôh dôm tơdrong mă Kră Yang khan lê̆ hơdrol sư 'blep trŏ hloi bơih. Lei na kơplah bơ̆n oei chang gô, kơplah bơ̆n oei arih tŏk bŏk, Yuăn khan thời kỳ mă dôm tơdrong oei ứng nghiệm truh kơ bơ̆n, bơ̆n kăl kơ pơm thoi yơ? Bơ̆n mơnê Kră Yang 'Bok Kei-Dei yua kơ Sư huay kơ hơchăng pră bơ̆n, mă lei Sư pơtho tơ'bôh kơ bơ̆n hơđăl dêh lăm nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm pơgê 'nâu đei pêng tơdrong bơ̆n pơhrăm hơdai. Kơ̆l 'bai khan kơplah oei chang gô Kră Yang. Trong tơm sư lăm: Yua kơ thoi noh na 'Bok Kei-Dei ăn kơ iĕm tôm tơdrong mah ngăl wă jang tơdrong Sư kơplah oei chang gô Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist. Đei pêng tơdrong bơ̆n kăl kơ hŏk pơhrăm hơdai đơ̆ng lăm nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơgê 'nâu. Mă minh, kơplah bơ̆n oei chang gô Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n athei kơchăng lăm chăl arih bơ̆n. Athei kơchăng lăm chăl arih bơ̆n. Nơ̆r Kră Yang lăm trong 1, trong 2 sư khan: Ơ 'nhŏng oh, nhôn ưh kơ kăl chih roi gah tơdrong Kră Yang Yêsu wă jur layơ, mă iĕm kư̆m băt nhen mơ̆n tơdrong ưh kơ đei bu băt Kră Yang Yêsu wă jur layơ. Kư̆m thoi noh, kư̆m thoi bơ̆n ưh kơ băt kơ bơngai wă tơtông klĕ sư wă truh măng hơyơ. Blŭng wa bơ̆n 'bôh noh, bơ̆n athei kơchăng kơplah bơ̆n oei chang gô Kră Yang, yua kơ bơ̆n ưh kơ băt năr Kră Yang jur layơ. Đơ̆ng trong 1 truh trong 4, bơ̆n ưh kơ băt layơ Kră Yang Sư wă jur. 'Bok Pôl sư pơma hơđăl khan: Tơdrong 'nâu nhôn ưh kơ kăl chih roi gah tơdrong 'nâu. Nhôn ưh kơ kăl chih roi gah tơdrong 'nâu, hăm trŏ khan yua kơ tơdrong 'nâu ưh kơ kăl na ưh kơ kăl chih roi? Hăm trŏ khan yua kơ tơdrong 'nâu đei bưh ưh bưh, huay kơ kăl chih roi? Mă lei ưh ôh. 'Bok Pôl pơma khan tơdrong 'nâu nhôn ưh kơ kăl chih roi, yua kơ iĕm băt nhen hơđăl bơih. Tơpă lơ wơ̆t Kră Yang Yêsu khan, ưh kơ đei bu băt jơ hăm năr ei. Lăm Mathiơ chăl 24 trong 36, Kră Yang Sư khan thoi âu: Năr păng jơ ei ưh kơ đei bu băt. Lăp minh 'nu 'Bă inh 'Bok Kei-Dei đĕch Sư băt. Kon bơngai bơ̆n ưh kơ băt lai nhơ, bơnhơ Kră Yang jur. Mă lei đơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Têsalônik mă mônh chăl 5 trong 1 truh trong 4 bơ̆n 'bôh tơdrong kiơ noh? 'Bar tơdrong bơ̆n kăl kơ 'bôh đơ̆ng noh. Mă minh bơ̆n 'bôh, bơ̆n ưh kơ băt kơ bơnhơ lai yơ Kră Yang jur, mă lei bơ̆n kăl kơ băt chắc chắn 'bar tơdrong. Mă minh, Kră Yang gô jur tơpă pă minh 'măng dơ̆ng. Kră Yang chắc chắn gô jur pă minh 'măng dơ̆ng. Mă 'bar, tơdrong Sư jur noh bất ngờ dêh, thình lình dêh. Lăm Yôhan chăl 14 trong 2 Kră Yang khan: Ta đã đi và đã sắm sẵn cho các ngươi. Inh năm bơih, inh hơmet hơnih ăn kơ lu iĕm. Tơ'bôh tơdrong kiơ noh? Kră Yang Sư tŏk tơ plĕnh, Sư tŏk bơih. Mă lei ưh kơ tŏk hloi. Sư tŏk tơ noh, Sư hơmet bơih kơ bơ̆n. Wă pơma khan, Sư gô wơ̆t lăi iŏk lu bơ̆n, dan ăn kơ bơ̆n hơrih lăm hơnih mă Sư hơmet noh. Bơ̆n kăl kơ băt Kră Yang chắc chắn Sư jur pă minh 'măng dơ̆ng wă sơng iŏk lu bơ̆n. Ưh kơ băt kơ lai yơ, ưh kơ băt kơ năr hơyơ, mă lei bơ̆n kăl kơ băt Sư gô jur iŏk lu bơ̆n. Mă 'bar, tơdrong Sư jur noh thình lình păng bất ngờ dêh. Nơ̆r Kră Yang khan, ưh kơ đei bu băt Kră Yang Yêsu wă jur lai yơ, kư̆m thoi bơ̆n ưh kơ băt kơ bơngai wă tơtông klĕ sư wă truh măng hơyơ. Bơngai tơtông bơ̆n băt bơih. Sư wă năm tơtông bơ̆n dang yơ bơ̆n ưh kơ băt. Tơdah bu khan, ô, inh băt kơ năr 'nâu jơ 'nâu bơngai tơtông sư wă tơtông tơmam inh, noh wă khan liơ? Noh dêh bơngai tơtông đĕch sư băt tơdrong noh. Mă lei Kră Yang khan, bơngai tơtông bơ̆n ưh kơ băt kơ sư wă năm tơ yơ. Pơma tơ'blŏk inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, tơdrong Kră Yang jur noh thình lình, bất ngờ dêh, lei na bơ̆n kăl kơ kơchăng. Yua kơ bơ̆n ưh kơ băt kơ năr hơyơ Kră Yang jur. Kon bơngai bơ̆n, sư 'maih kiểm soát dêh dôm tơdrong mă truh tơ bơ̆n. Đơ̆ng, Yuăn khan đơ̆ng sự kiện truh tơ thời điểm hloi. Bơ̆n 'bôh lăm lu bơngai jơ̆ng 'bang Kră Yang Yêsu sơ̆, sư pơma apinh Kră Yang, sư khan, năr hơnhơ, jơ hơnhơ ih wă jur sơng iŏk nhôn dơ̆ng, ih ră kơ nhôn bĕ. Lu jơ̆ng 'bang sư wă kơ băt năr noh. Truh tơ hrei 'nâu bơ̆n 'bôh đei lơ bơngai tính toán năr Kră Yang jur. Cơ Đốc Phục Lâm sư lui thoi yơ, bơngai pơgơ̆r tơdrong lui noh sư khan, năr 'nâu gô Kră Yang jur. Sư khan minh wơ̆t, hơi kơ đei truh. Sư khan, ô, 'noh yua đei trục trặc đĕch. Dang ei sư rĭ lăi minh hơnăm dơ̆ng, sư khan, năr hơnăm hơnăp năr 'nâu kơnh Kră Yang gô jur. Truh tơ hơnăm 'noh ưh kơ đei 'bôh tơdrong kiơ. Sư khan dơ̆ng, 'noh yua kơ bơngai lui ưh kơ sẵn sàng, Kră Yang ưh kơ đei jur kơ 'bôh tơ bơ̆n. Sư rĭ dơ̆ng thim minh năr dơ̆ng, sư khan, năr 'nâu Kră Yang gô jur. Truh tơ puăn wơ̆t, wơ̆t mă puăn, oei ưh kơ 'bôh Kră Yang jur, sư khan, 'noh yua kơ bơngai lui ưh kơ sẵn sàng na Kră Yang ưh kơ jur hiển nhiên, Sư jur ẩn nhiên tơ plĕnh đĕch. Kon bơngai bơ̆n 'maih kiểm soát thời điểm, truh tơ thời điểm Kră Yang jur, kon bơngai bơ̆n kư̆m 'maih kiểm soát thoi noh. Mă lei nơ̆r Kră Yang Sư khan liơ? Ưh kơ băt ôh kon bơngai bơ̆n. Kră Yang jur lai yơ na bơ̆n ưh kơ băt, lei na bơ̆n kăl kơ kơchăng. Inh tơchĕng dah bơngai bơ̆n băt kơ jơ năr Kră Yang jur lai yơ, rŏ lăng đon lui bơ̆n ưh kơ đei yua kiơ hloi bơih. Dah bơ̆n băt khan, ô, năr A, năr B, hơnăm C Kră Yang jur, lei bơ̆n kăl kiơ kơ wei đon lui lu bơ̆n? Hơrih liơ bưh, liơ bưh, Yuăn khan hơrih buông thả bưh. Yua kơ bơ̆n băt kơ jơ 'noh Kră Yang jur, bơ̆n hơmet. Tơ'bưh jơ 'noh bơ̆n hơmet hơwei bơih. Mă lei nơ̆r Kră Yang khan liơ? Bơ̆n ưh kơ băt ôh lăm dôm jơ 'noh. Lei na bơ̆n kăl kơ kơchăng hơmĕng tơ Kră Yang. Kăl kơ kơchăng hơmet chăl hơrih bơ̆n. Thoi noh, yua kơ bơ̆n ưh kơ băt. Hơmơt kơ kơnh ning bơ̆n ưh kơ băt na Kră Yang truh sơng iŏk lu bơ̆n. Đei bơngai pơtho sư khan pơmat âu, sư khan: Bơ̆n athei hơrih đei kế hoạch nhen thoi Kră Yang ăn kơ bơ̆n hơrih dang 100 hơnăm. Lei bơ̆n kăl kơ đei jơhngơ̆m sẵn sàng, nhen thoi pă 'biơ̆ Kră Yang wă jur iŏk lu bơ̆n. 'Noh thái độ bơngai lui bơ̆n kăl kơ đei. Đei kế hoạch lăm chăl hơrih bơ̆n wă bơ̆ jang kơ Kră Yang tơdrong 'nâu tơdrong to, nhen thoi bơ̆n băt kơ Kră Yang wă ăn kơ hơrih. Dah Sư ti mă jur sơng iŏk lu bơ̆n, bơ̆n oei gơh bơ̆ jang Sư. Mă lei bơ̆n kư̆m đei thái độ sẵn sàng, mă kơnh ning Sư jur bơ̆n kư̆m gơh năm hơdai Sư. Chữ kơchăng lăm nguyên nghĩa sư, nơ̆r Grek chih nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei, ý nghĩa chữ kơchăng wă khan pơ'lơ̆ng. Chữ kơchăng wă khan wei lăng kơdih jơhngơ̆m kâu jăn bơ̆n. Pơ'lơ̆ng bơwei kơdih wă khan wei lăng kơdih jơhngơ̆m. Lei tơdah bơ̆n pơma khan kơchăng bĕ wă khan bơ̆n ưh kơ pơma bơngai nai, mă kơdih kâu inh athei kơchăng bĕ. Tơdrong krao khan bơ̆n, bơ̆n hăm tơ'bưh Kră Yang rim năr ưh? Bơ̆n hăm kơchăng lăm tơdrong bơ̆n krao khan ưh? Tơdrong bơ̆n hơkŭm kuh ưh? Bơ̆n hăm kơchăng lăm tơdrong noh ưh? Lei bơ̆n lê̆ tơdrong hơkŭm nhen thoi bơngai nai juăt kơ lê̆. Tơdrong bơ̆n pơhrăm, tơdrong bơ̆n hơri, tơdrong bơ̆n pơyơ̆r, bơ̆n hăm kinh nghiệm Kră Yang lăm tơdrong noh ưh? Pơyơ̆r wă kơ đei hơnăn đĕch, hơri wă kơ dơ̆ng pơtrŏ đĕch. Hăm đei tơdrong kơchăng noh ưh? Hăm băt kơ tơdrong hơri bơ̆n pơyơ̆r noh bơ̆n bơ̆ jang Kră Yang 'Bok Kei-Dei? Minh 'nu bơngai kơchăng sư băt kơ tơ'bưh hăm Kră Yang, băt kơ 'măn kơ Kră Yang hơdrol hloh dôm kơ tơdrong jang. Tơdrong hơkŭm pơhrăm, tơdrong hơri, tơdrong pơyơ̆r, tơdrong hơkŭm kuh krao khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă lei lăm trong 3 bơ̆n 'bôh thoi yơ? 'Bok Pôl khan đei lơ bơngai ưh kơ kơchăng. Lăm trong 3 'bok Pôl chih khan lu bơngai ưh kơ lui sư pơma thoi âu: Ơ, hiôk tơpă dêh hih, ưh kơ đei tơdrong kiơ truh tơ lu bơ̆n lah bơih. Noh Yuăn khan câu 'nâu, nơ̆r 'nâu pơma lu bơngai thoi yơ? Sư kơ kơchăng, sư khan, ơ hiôk dêh hih, ưh kơ đei tơdrong kiơ truh lah bơih. Dang ei bơ̆n 'bôh Kră Yang tuh ăn kơ bơ̆n lơ tơdrong dêh. Mă lei pơphŏ yua kơ tơdrong pŭn hiôk Kră Yang tuh ăn kơ bơ̆n, lơ bơngai hiơt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, ưh kơ kơchăng lăm tơdrong hơrih. Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk ăn kơ bơ̆n hiôk jơnap lơ tơdrong bơih. Mă lei kon bơngai bơ̆n hiơt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Ưh kơ 'maih hơkŭm, 'maih pơtuah bơngai lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm Mathiơ chăl 24 trong 12, nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma khan: Kơplah noh kon bơngai rai đunh rai kơnê̆ dêh, lu sư chă pơtuah lu bơngai lui, na lu bơngai lui rai pă gan 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm bôl bŏl bơih. Noh thực trạng bơ̆n hơrih dang ei. Kon bơngai rai đunh rai kơnê̆ dêh. Có thể bơ̆n hơrih bơ̆n 'bôh thế giới hơnâu rai đunh sư rai hiện đại, mă lei bơ̆n 'bôh thoi yơ? Rai hiện đại dang yơ, kon bơngai rai kơnê̆ dang noh. Ưh kơ dơ̆ng pơdơh đĕch, mă lei lơ bơngai chă pơtuah lu bơngai lui. Noh thực trạng bơ̆n oei hơrih dang ei. Lơ bơngai kơdŭn, lơ bơngai kơtuah, lơ bơngai ưh kơ lui. Lei na 'bok Pôl sư khan kơ bơngai lui tơ Têsalônik, sư khan: Athei kơchăng bĕ, yua kơ bơ̆n ưh kơ băt Kră Yang jur năr hơyơ. Mă 'bar, athei kơchăng, athei kơchăng rim năr khŏm khŏm păng athei kơchăng ling lang. Ý nghĩa mă 'bar bơ̆n 'bôh chữ kơchăng lăm nguyên nghĩa noh wă khan kơchăng rim năr. Lăm nơ̆r Grek chih nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei, chữ kơchăng wă khan động từ, nơ̆r Yuăn khan mang tính liên tục. Wă khan ưh kơ minh năr 'bar năr đĕch, mă lei ling lang bơ̆n kăl kơ kơchăng lăm chăl hơrih bơ̆n. Động từ mang tính liên tục, wă khan rim năr bơ̆n kăl kơ kơchăng. Bơ̆n đŏk lăm trong 6 trong 7, bơ̆n 'bôh thoi yơ? 'Bok Pôl chih, nơ̆r Kră Yang chih khan: Yua kơ bơ̆n huay pă lăm măng mu bơih na bơ̆n 'nĕ kơ tep hiơt thoi lu bơngai ưh kơ lui. Bơ̆n lui bơih, bơ̆n thoi lĕ iung đơ̆ng tep na bơ̆n athei kơchăng ling lang. Pơtih gia thoi lĕ bơngai bơ̆n tep kơ suai sik kơ măng ưh kơ băt tơchĕng tơdrong kiơ, dah bơ̆n kiơ̆ thoi noh bơ̆n răm tơpă. Bơ̆n 'bôh lăm âu nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan: Bơ̆n huay pă hơrih lăm măng mu bơih, na bơ̆n 'nĕ kơ tep hiơt thoi lu bơngai ưh kơ lui. Inh wă kơ bơ̆n dơ̆ng dâu tơsĕt, bơ̆n tơchĕng nơ̆r 'nâu, tep hiơt. Kơplah bơ̆n tep, bộ phận lăm cơ thể bơ̆n sư dơh hoạt động na sư reset lại, wă kơ minh năr plơ̆ng bơ̆n hơrih na oei gơh liĕm kâu. Kơplah bơ̆n tep na bơ̆n ưh kơ băt kơ tơdrong kiơ ôh. Bơ̆n ưh kơ băt kơ tơdrong kiơ na bơ̆n ưh kơ gơh kiểm soát. Pơma kơ tep hiơt noh thoi yơ? Tep hiơt wă khan bơ̆n oei hơdơ̆r lơ ră mă lei sư nhĭt nhăt lei. Noh krao tep hiơt. Ví dụ wă kơ bơ̆n hơdăl dêh noh tơdrong bơ̆n hao gre, phŏ lăng bơ̆n mơn. Mă lei bơ̆n gleh lap dêh, bơ̆n tep hiơt, bơ̆n nguy hiểm dêh kơplah bơ̆n oei hao gre noh. Hao gre jang sa bơ̆n tep hiơt noh nguy hiểm dêh. Đei lơ tai nạn yua kơ ưh kơ krăng jăng kơplah hao gre. Tep hiơt noh pơma kơ thoi noh. Lăm trong 7 khan bơngai et sik soai. Bơngai soai kơ sik noh thoi yơ? Bơ̆n ƀôh lu bơngai soai, nơnăm ưh kơ hơdăl, pơma ưh kơ trŏ, mă nuh ưh kơ ƀlep, noh lu bơngai soai. Na bơ̆n ƀôh điểm chung bơngai tep hiơt hăm bơngai soai noh thoi yơ? Tep hiơt ưh kơ băt kơ tơdrong kiơ hloi bơih. Rŏ bơ̆n mơn tơdrong 'nâu. Bơngai soai sư ưh kơ gơh kiểm soát kơdih. Lei na điểm chung bơ̆n ƀôh ƀar 'nu bơngai 'nâu noh ưh kơ đei khả năng wă kiểm soát dah quyết định chăl hơrih sư. Lei na nơ̆r Kră Yang khan 'nĕ kơ tep hiơt thoi bơngai ưh kơ lui, păng 'nĕ kơ soai sik thoi bơngai soai. Nơ̆r Bahnar bơ̆n lăm trong 7 sư khan pơtih gia thoi lê̆ bơngai bơ̆n tep kơ soai sik kơmăng ưh kơ băt tơchĕng tơdrong kiơ, dah bơ̆n kiơ̆ tơdrong noh răm tơpă. Nơ̆r Yuăn sư pơma hơdăl biơ̆ kơ bơ̆n khan: Vì kẻ ngủ thì ngủ ban đêm, kẻ say thì say ban đêm. Bơngai tep noh tep kơmăng, soai sik noh soai kơmăng. Bơ̆n pơma kơmăng, pơma kơ bơngai oei hơrih lăm tơdrong yoch, hơrih kiơ̆ lăm trong kơdih. Mă lei Kră Yang sư khan kơ bơ̆n thoi yơ? Bơ̆n âu bơih, lăm trong 5 sư khan, bơ̆n oei lăm hơdah măt năr. Wă kơ bơ̆n ưh kơ hơrih lăm kơmăng noh bơih, lei na bơ̆n 'nĕ kơ tep hiơt, 'nĕ kơ soai thoi bơngai oei hơrih lăm măng mu noh. Wă khan bơ̆n athei kơchăng chăl hơrih bơ̆n, yua kơ bơ̆n hơrih lăm hơdah măt năr bơih. Lăm trong 8, bơ̆n lui bơih, bơ̆n thoi lê̆ iung tep, na bơ̆n athei kơchăng ling lang. Lăm trong 8, Ƀok Pôl chih khan: Na dang ei bơ̆n oei lăm hơdah măt năr bơih, bơ̆n athei kơchăng thoi bơngai hơdrăl. Noh nơ̆r Kră Yang khan kơ inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, 'nĕ kơ tep hiơt, păng 'nĕ kơ soai. Lei na biểu hiện bơngai tep hiơt noh sư thoi yơ? Ưh kơ 'maih krao khan. Ưh kơ 'maih đŏk nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Kuă kơ bơ̆ jang, kuă kơ pơyơ̆r kơ Kră Yang. Ưh kơ băt bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei dôm tơdrong sư ăn. Hơrih kiơ̆ kơdih wă. Noh biểu hiện bơngai oei tep, oei hơrih lăm măng mu, hơrih kiơ̆ kơdih wă, ưh kơ lui kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Inh pinh hơpơi Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n. Wă kơ bơ̆n lăng ƀôh chăl hơrih bơ̆n đơ̆ng ki hei brei mơsơ̆. Bơ̆n hăm kơchăng ưh lăm tơdrong bơ̆n hơrih tơ kơpal teh 'nâu? Đon lui lu bơ̆n, bơ̆n hăm kơchăng ưh lăm cách bơ̆n hơrih? Bơ̆n hăm kơchăng ưh đơ̆ng tơdrong krao khan, tơdrong pơyơ̆r, đơ̆ng tơdrong bơ̆n hơkŭm kuh ư-ang Kră Yang Ƀok Kei-Dei? Lei bơ̆n pơhơi lăm tơdrong noh. Mă ƀar bơ̆n pơhrăm hơdai. Kơplah bơ̆n oei chang gô Kră Yang, bơ̆n athei kơjăp lăm đon lui. Bơ̆n hơđơ̆ng păng huay kơ rŭng răng. Nơ̆r Kră Yang lăm trong 8 sư khan: Na dang ei bơ̆n oei lăm hơdah măt năr bơih, bơ̆n athei kơchăng thoi bơngai hơdrăl. Lu linh tơblah sư hrŭk ao mam wă kơ hơđơ̆ng kơ akâu sư kơdih. Lăm âu inh wă kơ bơ̆n ƀôh chư 'nâu, sư khan: Oei lăm hơdah bơih. Pơma kơ inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n bơngai mă lui sơng iŏk kơ Kră Yang bơih lăm chăl hơrih. Lu bơ̆n oei lăm hơdah bơih. Na Kră Yang sư wă kơ bơ̆n hơrih, đơ̆ng năr sư krao iŏk bơ̆n, hơrih đei kết quả, hơrih 'lơ̆ng kiơ̆ kơ sư wă. Bơ̆n lăng ƀôh ƀar wơ̆t lăm hnam hơkŭm bơ̆n hơkŭm lơ dêh. Mă lei dah bơ̆n quan sát, bơ̆n để ý kiơ̆ kơ thống kê, rai đunh bơngai lui rai tŏ sĕt. Yua kơ kiơ? Lơ bơngai kơdŭn kơ kơjăp lăm đon lui sư. Lơ bơngai 'maih hơchăng đon lui. Nên đŏk Ƀok Pôl sư khan athei kơjăp lăm đon lui iĕm. Bơ̆n athei kơjăp huay kơ rŭng răng. Kơjăp wă khan bơ̆n lê̆ Kră Yang chô̆ tơguăt đon lui bơ̆n lăm nơ̆r sư. Nhen thoi thŭng nan, kơplah sư oei đậu tơ, Yuăn khan bờ, na sư chô̆ neo sư tơ jrăng wă kơ huay kơ hoch kơ đak tơsĭ. Nhen thoi hnam, bơ̆n pơm hnam bơ̆n kăl kơ móng mă kơjăp wă kơ hơđơ̆ng. Kơjăp lăm đon lui wă kơ bơ̆n lê̆ Kră Yang chô̆ tơguăt đon lui bơ̆n lăm sư. Ƀok Pôl sư khan lăm trong 8 sư khan: Bơ̆n kư̆m thoi lê̆ lu đe noh mơ̆n, athei lui mă kơjăp. Thoi noh na bơ̆n hơđơ̆ng akâu bơ̆n kơdih, kư̆m thoi lu linh jơ̆l môk kơ lăm, kơpĕng lăm kơ̆l sư na sư huay kơ hli. Lu linh, sư tơblah, sư hrŭk, sư jơ̆l môk kơ lăm, wă kơ hơđơ̆ng akâu sư, sư huay kơ hli. Đon lui bơ̆n, bơ̆n kư̆m kăl kơ hrŭk, Yuăn khan, giáp thuộc linh. Lăm Êphêsô chăl 6 chih, hrŭk tơmam khêl, tơmam bơngai lui. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei, noh tơdrong bơ̆n kăl kơ đei lăm chăl arih bơ̆n. Môk bơ̆n yơ̆l, ao bơ̆n hrŭk, khŏ bơ̆n tơ'bot. Lăm Êphêsô bơ̆n đŏk bơ̆n 'bôh tơdrong noh Kră Yang khan kơ bơ̆n. Athei thoi lu bơngai linh hơdơ̆ng lăm akâu sư, yua kơ sư đei tơmam pĕng noh. Mă lei bơ̆n băt lơ bơngai kơdŭn lăm đon lui. Dang ei bơ̆n 'bôh lơ bơngai mă hŭt đon lui dêh, kơdŭn tơrŏng lăm đon lui. Kră Yang Sư wă kơ bơ̆n kơjăp lăm đon lui. Kơjăp ưh kơ sĭ khan bơ̆n ưh kơ tơ'bơ̆p tơdrong truh, mă lei lăm dôm tơdrong noh truh noh bơ̆n 'bôh bơ̆n kơjăp lăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Bok Jôp bơ̆n jô̆ sư bơngai kơjăp lăm đon lui. Yua kơ kiơ? Nơ̆r Kră Yang khan Jôp đei đon 'lơ̆ng tơpăt, băt hli yom kơ Kră Yang. Mă lei bơ̆n đŏk lăm chăl 1 bơ̆n 'bôh thoi yơ? Lơ tơdrong truh kơ sư, đơ̆ng jên tơma, mŭk tơma, truh tơ kon hơ'lơ̆p sư hiong đĭ. Bơngai 'lơ̆ng tơpăt hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei đei tơdrong truh kơ sư. Mă lei bơ̆n 'bôh sư lui kơjăp, kơjăp lăm Kră Yang thoi yơ? Lăm Jôp chăl 1 trong 22 khan lăm dôm tơdrong truh noh Jôp ưh kơ đei pơm yoch păng ưh kơ đei pơma kư̆ kă kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Minh 'nu bơngai kơjăp lăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei, mă sư tơ'bơ̆p tơdrong kiơ, mă truh tơdrong kiơ kơ sư, sư huay kơ pơm yoch păng huay kơ pơma kư̆ kă kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Akăn Jôp khan, ê hiap bĕ kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yua kơ ê lui kơ Sư na Sư ăn kơ dôm tơdrong noh. Hiap bĕ. Bôl sư khan pơma kơnê̆ bĕ kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă lei Jôp sư thoi yơ? Lăm dôm tơdrong truh noh huay kơ pơm yoch păng huay kơ pơma kư̆ kă Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n 'bôh truh tơ Yôsep. Chăl arih Yôsep ưh kơ 'bang phăng 'lơ̆ng ôh. Oei mơlôh nhŏng oh sư tĕch sư tơ dêh char nai, ưh kơ đei nhŏng oh tơ noh, pơm đĭch đam tơ noh. Tơ noh sư kư̆m mơ̆t lăm hnam tu lei. Mă lei lăm dôm tơdrong noh sư kơjăp lăm nơ̆r Kră Yang pơkă hăm sư. Đaniel kơplah sư oei pơm đĭch noh sư kơjăp lăm tơdrong sư krao khan hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Dôm lu bơngai noh bơ̆n 'bôh tơdrong chăl arih sư ưh kơ đei khan 'bang phăng 'lơ̆ng ngăl. Mă lei lăm dôm tơdrong sư truh noh sư kơjăp lăm nơ̆r Kră Yang pơkă, kơjăp lăm đon lui lu sư. Inh hơpơi apinh inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n kư̆m thoi 'nâu. Kră Yang Sư pơkă kơ bơ̆n lăm ar Kôrintô Sư khan Sư gô ăn kơ bơ̆n lui kơjăp truh năr tôch. Tơpă chăl arih bơ̆n, bơ̆n kơ kĕ ôh. Mă lei Kră Yang Sư khan Sư gô ăn kơ bơ̆n kơjăp truh năr tôch. Chăl arih bơ̆n gô đei lơ tơdrong pơhlŭ. Bơ̆n 'bôh lăm ar Pêtrôs mă mônh, 'bok Pêtrôs sư khan thoi yơ? Pêtrôs mă mônh chăl 5 trong 8 sư khan: Bơ̆n athei chơ̆n jơhngơ̆m păng kơchăng kơdih, yua kơ yŏng pơgơ̆r yang kơnê̆ mă ayăt kơ bơ̆n, sư nơnăm jơ̆p jang hơdrum thoi kiĕk wă rôp sa bơ̆n. Yang kơnê̆ pơhlŭ bơ̆n lơ kăch phara dêh. Đei mơnoh sư pơhlŭ hăm tơdrong mơdrŏng. Đei mơnoh pơhlŭ hăm tơdrong pơrŏ. Đei mơnoh pơhlŭ hăm tơdrong druh dăm, ưh kơ 'lơ̆ng hăm tơdrong druh dăm. Kư̆m đei mơnoh yua kơ tơdrong jang sa, tơdrong truh. Yang kơnê̆ pơhlŭ bơ̆n lơ kăch phara phara. Mă lei tơdrong bơ̆n kăl noh thoi yơ? 'Nĕ kơ kơdŭn, mă lei bơ̆n kơjăp lăm đon lui lu bơ̆n noh. Inh ling lang pơtrŭt bơngai lui khan athei đŏk nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Wă nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư wei bơ̆n arih lăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơngai lui tơ Bêrê, bơ̆n đŏk lăm Tơdrong Jang chăl 17 bơ̆n 'bôh. Rim wơ̆t sư akŭm, sư pơih lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, wă kơ lăng lăng tơdrong bơtho noh trŏ dah glăi. Tơdah bơ̆n akŭm pơhrăm lei bơ̆n ưh kơ pơih lăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, rŏ lăng wă kơjăp lăm đon lui bơ̆n hơnat pat dêh. Mă lei tơdah bơ̆n đei nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Sư tơgŭm bơ̆n kơjăp lăm Sư. Yua kơ Kră Yang Sư pơkă hăm bơ̆n, Sư gô ăn kơ bơ̆n kơjăp truh năr tôch. Mă 'bar, bơ̆n kăl kơ kơjăp lăm đon lui, yua kơ bơ̆n băt hơđăl tơpă Kră Yang rơih iŏk bơ̆n wă dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Lăm trong 11, nơ̆r Kră Yang chih khan: Thoi noh tơdrong âu gô sĭt tơpă, na iĕm kư̆ adrin bơtho pơlung dih băl, kư̆m thoi iĕm adrin bơtho dih băl dang ei, wă kơ iĕm lui rai pran kơjăp. Bơ̆n 'bôh lăm âu, Pôl sư pơma thoi yơ? Thoi noh tơdrong âu gô sĭt tơpă. Tơdrong kiơ noh? Bơ̆n đŏk lăm trong 9 trong 10 bơ̆n 'bôh. Noh, 'Bok Kei-Dei rơih iŏk bơ̆n ưh kơ sĭ wă phak ôh, Sư rơih iŏk bơ̆n wă pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Lăm trong 10, sư chih khan: Mă bơngai oei arih, mă bơngai lôch bơih, lu bơ̆n gô oei hơdai păng Sư đĭ đăng. Noh pơma kơ lu bơ̆n mă đei đon lui lăm Kră Yang Yêsu Krist, mă arih, mă lôch, lu bơ̆n wei kơjăp lăm đon lui. Kơjăp lăm đon lui bơ̆n gơh arih hơdai hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Noh tơdrong sĭt tơpă. Bơ̆n kăl kơ kơjăp lăm đon lui, yua kơ bơ̆n băt hơđăl bơ̆n lui Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n gô gơh klaih tơpă. Nơ̆r Kră Yang chih khan: Yua kơ thoi 'noh Kră Yang Yêsu lôch tang bơ̆n, wă kơ bơ̆n oei hăm Sư ling lang. Năr ei kơnh, lu bơ̆n bơngai lui, mă bơngai arih, mă bơngai lôch, lu bơ̆n oei gô hơdai Sư đĭ đăng. Bơ̆n kăl kơ kơjăp lăm đon lui, yua kơ bơ̆n băt hơđăl Kră Yang dŏng pơklaih bơ̆n tơpă. Hơnâu bơ̆n 'bôh đei lơ tơdrong lui phara phara dêh. Ta yao sư 'bĕng 'bang, bơ̆n pơih YouTube bơ̆n 'bôh đei lơ bơngai rŭk awet tah kơwat sư bơtho tơdrong 'Bok Kei-Dei. Mă lei chăl arih ưh kơ trŏ thoi 'Bok Kei-Dei. Ta yao 'bĕng 'bang, mă lei pơm liơ bơ̆n bơngai lui 'Bok Kei-Dei 'nĕ kơ pơ̆k huŏng lăm tơdrong 'noh, kăl kơ kơjăp lăm đon lui mă bơ̆n đei đơ̆ng blŭng a sơ̆. Wă kơ Pôl khan: Athei hơdrin bơtho pơlung dih băl, thoi iĕm hơdrin bơtho dih băl dang ei, wă kơ iĕm lui pran kơjăp. Inh tơchĕng nơ̆r 'nâu pơlung inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n lơ dêh. Đĭ đăng lu bơ̆n năm hơkŭm hơkuh sư đei 'bar tŏ ý nghĩa. Hơkŭm wă khan bơ̆n hơdrŭm hơdai kon bơngai dŏng. Hơkuh wă khan bơ̆n hơkuh ư-ang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n năm hơkŭm hơkuh đei ý nghĩa wă khan bơ̆n ư-ang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơ kơpal plei ti. Mă lei ý nghĩa mă minh noh wă khan dŏng kon bơngai bơ̆n pơlung dih băl lăm đon lui lu bơ̆n. Tơdah bơ̆n ngôi hơdrô̆ 'bônh kơ pơ̆k huŏng dêh. Mă lei tơdah bơ̆n ngôi hơdai bơngai lui tơpôl khul bơngai bơ̆n, bơ̆n hơdrŭm dih băl, krao khan tơgŭm dih băl, đei tơdrong âu tơdrong to, đơ̆ng lăng bơ̆n 'bônh 'biơ̆ wă kơjăp lăm tơdrong 'noh. Nhen thoi 'long kep mơ̆n bơ̆n juăt minh hơchô̆ sư gơ̆ hơnat pat, mă lei dah minh pôm 'bônh 'bŏ đĕch gơ̆. Kư̆m thoi noh, tơdrong hơkŭm hơkuh wă kơ bơ̆n ư-ang Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kư̆m wă kơ bơ̆n pơlung dih băl lăm đon lui inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n. Pêng gah tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, wă kơ đơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei jơ 'nâu tơ'blŏk inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n kăl kơ kơchăng, mă chăl arih bơ̆n kư̆m kăl kơ kơjăp lăm đon lui. Tuch luch noh bơ̆n pơhrăm hơdai. Kơplah bơ̆n oei chang gô Kră Yang jur dơ̆ng bơ̆n kăl kơ bơ̆ jang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm nơ̆r răk bơ̆n lăm Kôrintô mă 1 chăl 1 trong 7 noh. Yua kơ thoi noh na 'Bok Kei-Dei ăn kơ iĕm tôm tơdrong mah ngăl wă jang tơdrong Sư, kơplah iĕm oei chang gô Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist. Kơplah bơ̆n oei chang gô Kră Yang jur, Kră Yang Sư ăn kơ bơ̆n tôm tơdrong mah ngăl kơ bơ̆n bơih. 'Bok Kei-Dei ăn kơ iĕm tôm tơdrong mah ngăl. Chư tôm tơdrong mah ngăl, ưh kơ sĭ pơma gah mŭk tơmam dah tơdrong mơdrŏng bơ̆n. Tơpă bơ̆n 'bôh, bơ̆n lui Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk kơ bơ̆n lơ dêh. Hnam oei bơ̆n 'lơ̆ng, hnam oei bơ̆n hơđơ̆ng bơih. Gre hao bơ̆n, mă noh gre kon, noh gre Honda, pêng puăn tŏ. Gre đô̆, gre jang sa bơ̆n. Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk lơ kơ bơ̆n, lơ tơdrong. Mă lei chư tôm tơdrong mah ngăl, ưh kơ pơma tơdrong 'noh. Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk kơ bơ̆n, bơ̆n 'bôh lăm hnam hơkŭm, 'bôh tơdrong Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk lơ dêh, mă lei chư tôm tơdrong mah ngăl, ưh kơ pơma hăm tơdrong mơdrŏng gah mŭk tơmam, mă lei pơma geng ý nghĩa thuộc linh. Nơ̆r Yuăn sư khan: Anh em đang trông đợi kỳ Đức Chúa Giêsu Christ chúng ta hiện đến cũng chẳng thiếu một ơn nào. Chẳng thiếu một ơn nào. Kơplah bơ̆n oei chang gô Kră Yang jur, bơ̆n huay kơ thiếu ơn kiơ đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Dôm tơdrong mah ngăl, wă pơma khan ân tứ dah ơn Kră Yang ăn kơ bơ̆n. Tơdrong Kră Yang ăn kơ bơ̆n. Mă noh tơdrong bơtho. Mă noh tơdrong pơma pơlung. Mă noh tơdrong kơdranh. Mă noh tơdrong hơri, mă noh tơdrong pơyơ̆r, mă noh tơdrong krao khan pơklaih tơdrong jĭ. Lơ bơngai phara phara Kră Yang ăn ân tứ Sư kơ bơngai bu mă lui kơ Sư. Kơplah oei chang gô Kră Yang ăn kơ bơ̆n, Yuăn chẳng thiếu một ơn nào. Rim 'nu lu bơ̆n bơngai lui Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Kră Yang ăn kơ bơ̆n ơn Sư ngăl. Ân tứ Kră Yang ăn kơ bơngai lui kơ Sư. Tơdah bơngai bu khan: Inh đei tôm ân tứ noh. Ưh ôh. Hơi kơ đei bu đei tôm tơdrong, Yuăn khan ân tứ đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Dah bơngai bu pơma thoi noh, sư pơ-ang đĕch. Mă lei bơngai bu khan: Inh ưh kơ đei ân tứ đơ̆ng Kră Yang hơi. Noh yua kơ sư ưh kơ krao chă Kră Yang 'Bok Kei-Dei đĕch. Kră Yang khan rim 'nu bơngai lui kơ Sư, Sư ăn ân tứ kơ bơ̆n ngăl. Dôm tơdrong tôm mah ngăl kơ bơngai lui kơ Sư. Mă lei sư phara phara băl lơ tơsĕt đơ̆ng Kră Yang Sư lăp đon Sư ăn kơ bơ̆n. Lei lơ bơngai sư ưh kơ gĭt tơdrong Kră Yang ăn noh. Bơ̆n tơchĕng hơdai tơdrong noh. Ân tứ hăm khả năng sư lei lăi hăm phara bơ̆t yơ? Ân tứ hăm khả năng wă kơ bơ̆n jang ngăl, mă lei phara bơ̆t yơ? Khả năng kon bơngai bơ̆n gơh hơdrin pơtơ̆p wă kơ jing đei. Inh ưh kơ đei khả năng wă pơma nơ̆r gơ̆p, inh ưh kơ đei khả năng wă reh, dah inh pơtơ̆p khŏm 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 khŏm, inh gô gơh. Tơnăp lăm tơdrong noh, inh gô đei gơh, bơ̆n hơdrin hŏk pơhrăm, Kră Yang ăn bơ̆n khả năng bơ̆n gơh hŏk. Mă lei ân tứ noh, mă bơ̆n chă hơdrin kư̆m ưh kơ đei. Bơ̆n đŏk lăm Tơdrong Jang Lu Jơ̆ng 'Bang thoi yơ? 'Bôh tơdrong mơsêh mơyang Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơ̆ jang lăm lu bơngai jơ̆ng 'bang Kră Yang Yêsu Krist noh. Đei bơngai lăm chăl 8 lăm Tơdrong Jang Lu Jơ̆ng 'Bang sơngăn. Sư 'maih răt hăm jên tơdrong Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, mă lei thoi yơ? Hơi kơ đei ôh. Ân tứ Kră Yang ăn kơ bơ̆n noh đơ̆ng tơdrong Sư lăp đon, rim 'nu lu bơ̆n đei phara phara. Kră Yang Sư ăn tôm mah kơ bơ̆n ân tứ. 'Mi, tŏ, kiao. Noh định lệ thiên nhiên, Kră Yang dan lệ wă kơ bơwei trái đất, bơwei kon bơngai bơ̆n arih noh. Mă lei tơdrong quyền năng siêu nhiên noh thoi yơ? Wă khan hloh kơ tơdrong mă Kră Yang dan lê̆ noh. Ân tứ noh sư thua keng 'nâu. Wă khan quyền năng siêu nhiên, tơdrong mơsêh mơyang Kră Yang 'Bok Kei-Dei sư ăn kơ bơ̆n hloh kơ tơdrong hmă hmă. Kon bơngai bơ̆n chă ưh kơ đei lăm dôm tơdrong noh. Lei sư ăn kơ bơ̆n noh wă pơm kiơ? Nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih hơdăh khan sư wă kơ bơ̆n bơ̆ jang tơdrong jang sư. Ăn kơ iĕm tôm tơdrong mah ngăl, wă jang tơdrong sư, kơplah iĕm oei chang gô Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kơplah bơ̆n oei chang gô noh, Kră Yang sư wă kơ bơ̆n bơ̆ jang hăm tơdrong mă sư ăn noh. Chữ chang gô lăm nguyên nghĩa noh, wă khan mang tính chủ động, wă khan bơ̆n chang hơmĕng, mă lei bơ̆n băt tơdrong noh gô đei hơđăl, gô đei ngei, mă lei bơ̆n chang gô wă khan thoi ei. Bơ̆n huay kơ gô một cách thụ động, mă lei bơ̆n hơmĕng, bơ̆n bơ̆ jang, bơ̆n chủ động, wă khan bơ̆n bơ̆ jang lăm tơdrong bơ̆n chang gô noh. Kră Yang sư wă kơ bơ̆n bơ̆ jang lăm tơdrong noh. Kră Yang sư krao iŏk bơ̆n đơ̆ng lăm tơdrong yoch, sư wă kơ bơ̆n arih kiơ̆ kơ sư wă. Sư ăn kơ bơ̆n tơdrong tôm mah noh, wă kơ bơ̆n bơ̆ jang kơ sư. Nên mục đích tối hậu lăm dôm tơdrong noh, sư wă kơ bơ̆n ư-ang kơ hơnăn 'Bok Kei-Dei kơpal teh noh. Tơdah bu yua ân tứ noh wă pơang pơư kơdih akâu sư, glăi bơih. Kră Yang ưh kơ ăn ân tứ wă kơ bơ̆n pơang pơrŏ akâu kơdih. Ưh kơ ăn wă kơ bơ̆n khan, ô, bơngai noh gei dêh, ô, bơngai noh lơ ơn Kră Yang dêh, ô, bơngai noh gơh dêh. Mă lei Kră Yang ăn kơ bơ̆n noh, wă kơ bơ̆n bơ̆ jang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Wă kơ đơ̆ng tơdrong bơ̆n bơ̆ jang noh, lơ bơngai ư-ang Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Noh tơ'blŏk inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n 'nĕ kơ lê̆ tơdrong noh kư̆ kă. Lăm Kôrintô mă 2 chăl 6 trong 1: Kơlih kơ thoi noh na nhôn bơngai jang tơgŭm tơdrong 'Bok Kei-Dei, nhôn wă khan kơ iĕm thoi 'nâu. Iĕm sơng iŏk Yêsu Krist bơih, iĕm 'nĕ kơ pơ'mêm tŭk sư kư̆ kă. Nơ̆r Yuăn khan chớ chịu ơn Chúa luống không. 'Nĕ kơ lê̆ tơdrong mă Kră Yang ăn noh jing ưh kơ đei yua. Pơma tơdrong 'nâu inh 'blŏk kơ 'bok bơtho hội trưởng bơ̆n. Kơplah nhôn oei hŏk sư ling lang tơ'blŏk kơ sinh viên sư thoi 'nâu. Iĕm mă hiong tơdrong 'nâu, hiong tơdrong to, mă lei 'nĕ kơ hiong ân tứ Kră Yang ăn kơ iĕm. Iĕm mă ưh kơ gan nhạy bén, mă ưh kơ gan pơma hơđăl nhen thoi bơngai nai đei khả năng, mă lei iĕm athei đei ơn Kră Yang kơplah iĕm bơ̆ jang. Tơpă mơ̆n, bơ̆n bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, mă lei bơ̆n ưh kơ đei tơdrong Kră Yang ăn, ưh kơ đei yua kiơ ôh, bơ̆n ưh kơ gơh pơm kiơ ôh. Hei apinh Kră Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n băt kơplah bơ̆n oei chang gô Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Kră Yang sư jur tơ bơ̆n, bơ̆n huay kơ thiếu ơn kiơ, bơ̆n kăl kơ bơ̆ jang lăm tơdrong Kră Yang ăn noh. Lăm Sachari chăl 4 trong 6: Noh ưh kơ sĭ đơ̆ng tơdrong gơh gei, kư̆m ưh kơ sĭ đơ̆ng tơdrong pran kơtang ôh, mă lei đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng inh. Kră Yang tih hloh sư khan thoi noh. Kră Yang 'Bok Kei-Dei sư khan thoi noh: Ưh kơ đơ̆ng tơdrong hơgei, kư̆m ưh kơ đơ̆ng tơdrong pran kơtang, mă lei đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng inh. Chăl hơrih bơ̆n gô tơ'bơ̆p tơdrong pơhlŭ phara phara, tơdrong pơmat phara phara, tih iĕ phara. Mă lei inh hơpơi kơ đĭ đăng lu bơ̆n kơchăng lăm chăl hơrih, kơjăp lăm đon lui, păng hơdrin bơ̆ jang kơ Kră Yang. Tuch luch noh, inh pinh đŏk kơ bơ̆n lăm 'bar trong Mathiơ chăl 24 trong 12, 13. Hei inh đŏk lăm trong 12, inh đŏk lăm trong 13, wă bơ̆n 'bôh hơđăl tơdrong pơlung bơ̆n. Nơ̆r Kră Yang lăm trong 12: Kơplah 'noh kon bơngai rai đunh rai kơnê̆ dêh, lu sư chă pơtuah lu bơngai lui, na lu bơngai lui rai pă gan 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm bôl buăl bơih. Nơ̆r lăm trong 13 Kră Yang khan liơ? Mă lei dah bu hơdrin lui kơ inh truh năr tôch, bơngai 'noh gô klaih. Lơ tơdrong kơnê̆, lơ tơdrong pơhlŭ, lơ tơdrong pơgăn kơ bơ̆n, dah bơ̆n wei đon lui, bơ̆n kơchăng, bơ̆n kơjăp lăm đon lui, bơ̆ jang kơ Kră Yang truh năr tôch, bơngai 'noh gô klaih. Pinh Kră Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, tơ'blŏk inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, pinh yăm đơ̆ng tuan pơhiôk đĭ đăng. Amen.